Сийлахь волу Дала кхидӀа схьадуьйцу Адам пайхамарх, Ӏалайхиссалату вассалам, лаьцна, вай дуьххьарлечу дех. Дала, вай хьалха ма-дийццара, иблис лаьллира, ша дина долу омра кхочуш ца деш, шена дуьхьал далар бахьана долуш, ялсаманан чуьра шен неӀалт а олуш, шен оьгӀазло цунна тӀе а кхуллуш, ша цунна делла долу дарж, сий, ша долу хӀума дӀа а доккхуш Дала иза лаьллира. Дийнахь, буса а болх беш ду иза, адаман гӀенаш тӀехь, дижина Ӏачу хенахь а, гӀенаш тӀехь а цунна вон гӀенаш гойтуш, цунна вон хӀумаш дагах туьйсуш, цунна вон хӀумаш гойтуш болх беш ду иза, цкъа а дуьзуш, садоӀуш доцуш, эцу адамега жима я доккха а къа латадайтина. Шен хӀора дийнан Ӏалашо йолуш, цуьнга цхьаъ латадайтина, къа латадайта. ДӀадолало иза, цуьнан хӀилла тен тӀехь ду хьуна аьлча, дӀадолало иза жима къа тӀера. Аьлча адамега жима къа дойту цо. Юха шолгӀа, кхоалгӀа дойту цо, хӀилла чӀогӀа долуш ду иза. Ницкъ бац цуьнгахь, амма хӀилла ду цуьнгахь. Ницкъ бац цуьнгахь, амма цӀийчухула лела йиш йолуш ду иза. Цо ша дерриге деш дерг хӀун ду хьуна аьлча, адаманна, цунна дагах туьйсу цо, цунна тӀаьхьара ца долу иза. ДугӀа-дугӀа, дугӀа-дугӀа бохуш. Эцу адамо и даллалц, юха динчул тӀаьхьа юха-юха цо и даллалц, эцунна тӀаьхьа и марздалархьама. Цундела мархи баттахь, масала, шайтӀанаш дихкина доллушехь, адамо и мархи бутт тӀебалале деш хир долу къинош хӀунда ду хьуна аьлча, я даг чохь уьш хӀунда хуьлу хьуна аьлча, эцу дегӀо ша лелийнарг цу цхьайтта баттахь марзделларг и ду цуьнан, эцу баттахь марзделларг дӀа ца далалуш. Аьлча 11 баттахь ша лелийна долу и къа, и дегӀ марзделла цуьнан, коьрта чохь ду цуьнан иза, даг чохь ду цуьнан иза, дегӀах ду цуьнан иза, эцу къах марзо кхетта цунна, цундела и цхьа бутт тӀебарах, цунна уллехь шайтӀа ца хилларх, дегӀанна марзделларг ду цо кхидӀа лелош дерг. Ша шайтӀа цунна уллехь дацахь а, и дихкина далахь а, цунна кхидӀа хьоьхуш и дацахь а гӀониг, амма шен дегӀан марзделла долу къинош ду цо деш. Цундела ду цо мархи баттахь къинош. Масала, цундела дохадо цхьаволчо марха а. Цундела цхьаверг оьгӀаз воьдуш, собар доцуш хуьлу. Амма хӀинца цуьнгахь и собар ца хилар, оьгӀаз вахар, марха доцучу хенахь санна хӀунда хилла хьуна аьлча, 11 баттахь шена тӀехь цхьаллиг цхьа болх ца бира цо, ша цу шайтӀан дуьхьал, цо шена хьоьхуш долу вон хӀумаш дӀадохуш. Цундела и мархи бутт тӀекхаьчнера аьлла, и сих дӀахедар дац цуьнах. ШайтӀа уллехь ца хиларх, дегӀ марзделла долун дера цуьнан, боху Ӏеламчу наха. Валлаху аълам. Юха Дала и шайтӀа ша лаьллинчул тӀаьхьа, ялсаманан чохь ду Адам, Хьава, Ӏалайхимуссалату вассалам. Цаьршиннан тӀаьхьа тӀаккха ялсаманан духар ду. Цунна хаьа, иблисан хаьа, нагахь санна и шиъ Аллахьан Ӏеса хилахь, цаьршингара Дала ниъмат хьадоккхур дуй. Иблисан лууш дерг и ду. Цкъа делахь иблиса хӀун ду хьуна аьлча, дуьнен чохь адаманна, хьуна хаза деш цхьа хӀума дойту, юха хьо нахана юкъахь юьхьӀаьржа хӀотто. Хьан ледарло гучуйоккху, хьан къа гучудоккху. Я, масала, хьоьгара цхьа ледарло яьлла, цхьа къа даьлла, цхьа гӀалат даьлла. И, масала, доцу хьанна хууш ду? Цунна хаза дой, хаза дой, хаза дой. Хьенехегара и даьлла хьуна олий, хьан и гӀалат доцучуьнга гучудоккхуьйту. Хьо юьхьӀаьржа хӀотто, цуьнах цуьнан самукъа долу. Мила валахь цхьамма шен вешигара даьлла долу гӀалат, къа, кхачамбацар, цо и къайладоккхий, Дала эхарт дийнахь цуьнгара даьлларг къайладоккхур ду. Цундела ю Аллахьан цӀерах цхьа цӀе Ас-Саттар, хӀума къайладоккхуш верг. Аьлча хьоьгара даьлла долу гӀалат къайладоккхуш верг. Вайгара хӀорангара даьлла долу гӀалат Дала гучудоккхуш делахьара, вайна вовшийн ма-дарра девзар дара, вовшашка салам дала дог догӀур дацара, вал-Ӏиязу биллахӀ. ХӀунда аьлча хӀоранна шен гӀалаташ ду, шен къинош ду. Цо уьш къайладаьхна а ду. Бакъдерг аьлча, уьш къайладаьхнарг Аллахь ву. Аллахьа къайладаьхна ду и къинош. Уьш эхарт дийнахь а доху цо къайла, ахьа уьш гучудаха хьо къа ца хьегчахьана. Иблисо тӀехь вайна тӀехь беш берг болх хӀун бу хьуна аьлча, валлахӀи, аьлла дуй биъна цо. Инни, баккъалла а, ша дан ма ду, лакума, шуьшинна, хӀай Адам, хӀай Хьава, Ӏалайхимуссалату вассалам, ламинан насихьин, хьехар дечарах. Аьлча ша шуьшинна деш дерг хьехар ду шуна, нагахь санна эшшим хӀинца и стом баахь, шу шиъ гуттаренна ялсаман чохь Ӏийр ду шуна. И дика дац шуьшинна, шуна лууш дерг хӀун ду, ялсаманехь хилар ду. Цундела шу шиъ ялсаманехь хир ду шуна. Аьлча Аллахь шуьшинна оьгӀаз гӀур вац шуна. ХӀунда аьлча ялсамани чохь хилча, ялсамани чохь Аллахь ша реза верг бен хуьлуьйтуш вац. Ялсамани чохь Аллахьа ша гечдинарг бен хуьлуьйтуш вац. Цхьаллиг цхьаъ гӀур волуш вац ялсамани чу Дала гечдина бен. Цхьаллиг цхьаъ гӀур волуш вац ялсамани чу шен къа долуш Дала гечдаза. Амма и шиъ хӀетте а тешаш дац. ХӀан, Дала тхойшинна магийна дац, герга а ма гӀо боху цаьрша. Цундела тхойшиъ герга ца доьду, дӀадала. Цунна дуьхьал бохь беш Ӏаш ду и шиъ кхидӀа. Амма и кочар долуш дац, и тӀаьхьар долуш дац. Валлахи, биллахи, таллахи, ша баккъал шуьшинна хьехар деш ма ду, ямартло еш, тешнабехк беш ма дац. Ша шуьшинна дуьйцуш дерг бакъдерг ма ду, шуьшинна диканиг ма ду. Оначу Аллас дуй би, тӀаккха мо Адаме, алейхиссалам, тафсирехь боху кхидӀа. Алла ахь и хӀунда дира аьлча, Адамс боху, алейхиссалам, шен дог цӀена хиларх тера: «Сан Дела, суна мотт ма ца моттара, хьоьца дуй биъна цхьамма харцдерг дуьйцур ду». Аьлчи, валлахи, бохуша, цхьамма харцдерг дуьйцур ду суна мотт ма ца моттара. Аьлчи, валлахи, аьлча, кхидӀа дегга бакъдерг хир ду бохуш. Иштта кхетам бара шен. Шена мотт ма ца моттара, валлахи, биллахи, таллахи бохуш, кхидӀа бутташ пуьташ хир бу. Аьлчи, шен хьекъало тӀедуьтуш хӀума дац. Сийлахь волу хьо. Хьан цӀе йоккхуш, кхидӀа пуьташ муха буттур бу? Иза бусалба стага ойла йича доккха хӀума ду баккъал. Иза доккха хӀума ду. Ва хӀува аладдул хисам. Мунапикъи сифатах сифат ду къийса валар, ша къамел дечу хенахь дуйнаш баар. Цундела, и ша хӀинца буьйцу, бутташ болу и пуьта, я ша еш йолу и ямартло, и бакъ еш, и хаза еш, дисинарг нисса хӀума хуьлу цуьнан. ХӀун ду? Сийлахь волу Аллахьан цӀе йоккхуш цуьнан чӀагӀо яр. Валлахи ду и иштта, биллахи ду иштта, таллахи ду иштта, Делора ду иза иштта. Бохуша, Делаца дуйнаш бу цо. Аьлчи, эцу хӀуманца бен, кхин чӀагӀо, ша дуьйцург бакъ дан ца ло цуьнга. Амма цо Аллах Делора аьлла дуй биъча, хьан вала меттиг ца хуьлу. Хьуна и вевзаш валахь а, масуьттаза масала лаьцна хила йиш йолуш ву ахь пуьташ бутташ, ямартло йина. Делахь цо валлахи аьлча, хьуна тӀедужу цуьнах тешар. Цундела ду иза, къеданна а тӀедужуша, дуй кховдийча, цо дуй биъчхьана. Цо биъна болу дуй харц хила йиш ю. Ямартлон хила йиш ю, бакъ хила йиш ю. Амма къеданна тӀедужу, цу кхелехь волчунна тӀедужу, цо Делора дуй а аьлла дуй биъча, и цунна тӀедужу теша. ХӀунда аьлча Аллахьал сийлахь цхьа хӀума дац, цул веза цхьа а вац. Цундела хӀокхо уггар лакхара тӀегӀанна чӀагӀо йина, аьлчи Аллахьаца. Дела шуьшинна реза хир волуш хӀума ду шуна иза, валлахи, боху цо. Дела оьгӀаз гӀур вац шуна. ТӀаккха Дала герга ма гӀо аьлла долчу стоьман тӀе а даьхна, цаьршимма и биира. Фабадат лахума савъатухума, и меттахь цаьршинан Ӏаврат гучудала доладелира. Аьлчи, Аллахьан и шиъ Ӏеса хилла, тӀаккха ялсаманин чохь долу духар дарий, иза цаьршинна тӀера дӀадолуш ду. Духар шена тӀера дӀадаьлча, бедар шена тӀера дӀаяьлча, стаг муха хуьлу, верзана волу, аьлчи Ӏаврат гучудолу. Ва тафикъа яхсифани алайхима мин варакъил жанна. И меттахь доладелира и шиъ а, шаьшшинна Ӏаврат гучудаьлча, шаьшшиъ дерзина даьлча, ялсаман чохь долу дитт тӀера гонахьа йолу яра иштта тӀелето. Адаман Дала чудиллина ду шен Ӏаврат къайладаккха дезаш хилар. Масала, хийла жима бер хуьлу-кх, шен тӀера хӀума, кхин а доладелча, эхь да долало цуьнга. Я нана шена тӀе хӀун бедар йохучу хенахь, нахана юкъахь ма йоха, юьстах даккхий йоха ша бохуш. Реза доцуш, мел кхуьу, эхь тӀе ду, хӀунда аьлча и Дала чудиллина ду цунна, хьо эхь хеташ хила дезаш ду аьлла. Цундела цхьаллиг цхьамма аьлла дац цаьршинга, амма шаьшшинна чудиллина хиларх тера тӀера духар дӀадаьлла гуш ду цаьршинна, сих и шиъ шаьшшинна тӀе гӀаш ка яьлла, гонахьа мел йолу хӀума тӀелето доладелла. Ӏаврат къайладоккхуш. ХӀокхахь боху кхидӀа, Дала чудиллина ду зудчунна ша дӀакъовлаелла хила езаш хилар боху Ӏеламчу наха. Амма шайтӀа и шиъ а дӀадаьккхира боху шаьшшинна долчу диканах. Фа ахраджахума мимма кана фийхи. Шаьшшиъ долчу диках ара даьккхира и шиъ, аьлча ялсаманах. Къулна ихбиту баъдукум ли баъдин Ӏаду. Цигахь Дала массаьрге боху. Хьо, Адам, хьо, Хьава, шуьшинна тӀаьхье массаьрге а деш ду иза. Дисса дерриге хӀинца хьо ялсамане чуьра охьа. Баъдукум ли баъдин Ӏаду. Шу хӀинца цхьадерш вукхарна мостагӀий ду шуна. Адам бу, алейхиссалам, даьлларг даьлла шегара. Шена гечде, шех къинхетам бе, шегара гӀалат даьлла къера хилла. Цундела коьртаниг Далла дезаш дерг хӀун ду аьлча, Далла лууш дерг, адаме шен лайгара лууш дерг, дезаш дерг хӀун ду, цуьнгара мел дукха къинош довларха, эцу шегара даьлла долу къинна къаро яр цо, мукӀарло дар цо, къера хилар цу балхана. Даьлла хьуна хьан соьгара, сан Дела, мел дукха и хиларх, гечде ахь суна, хьо воцург суна гечдан вац хьуна алара, и ду Далла дезаш дерг. Ахь и алахь, цхьаллиг цхьа къа дуьтур дац Дала хьан хьуна геч ца деш. Дала геч ца деш долу къинош муьлш ду? Уьш ду, дуьххьара ахь кураллина гечде ца олуш дерш, иблисо санна. Иблисо шена гечде ца олуша моле дуьхьал даьлла, амма Адама, Ӏалайхиссалам, шена гечдар дийхира: «Иннаху хӀува ттаввабу ррахьим». Ша баккъалла дуккха а тобанаш тӀелоцуш ма ву, боху Дала. Къинхетаме ву ша, боху Дала. Цу кепара Дала Адамега тоба а дойтий, цуьнан юха тоба тӀелоцу, ша цунна геч а до. Амма латта тӀе охьавоссо Дала иза, цуьнах ша шу кхоьллина ду, цигахь шу Ӏийр ду, цигахь шу дуьнен чу девр ду, цигара юха шу ша волчу схьа а догӀур ду аьлла. Цундела адаманна уггар коьртаниг Далла лууш дерг а хӀун ду, цо тоба дар шегара даьлла долу къин. Цхьаллиг цхьа шеко йоцуш шегара йогӀур ю шуна нийсо. Нийсо, бакъо, нийса некъ. Иза цхьа хӀора умматанна веана ву пайхамар, хӀора къоманна. Амма цхьаболчара царах ийман дуьллу, дукхахболчара царах керстанал до. Масала, ахь чӀогӀа цхьа дика Ӏамал йо, масала, цхьаъ хилла, хьадисехь ду деана, цхьаъ хилла чӀогӀа хаза ламаз деш. Цхьа шина гуш хилла иза. Цо цаьршимма аьлла, ма хаза ламаз до цаьршимма. ХӀокхо лерг кхоьссина Ӏаш волу, хӀокхунна иза хезна. ТӀаккха гуттар а хаздина цо шен ламаз. Юха ша ламаз дина ма ваьллина аьлла цо. Шен иштта-м тахана марха а ду аьлла. Мел-м муххале а ца хилий цунна, цо къа латий. Делан дуьхьа дина дац цо иза. Цо гуттар а хаза дина, амма юха дагчу кхоьссина цунна: «Хьажал, нахана дика стаг хетар ву хьуна. Хьайн марха а ала, ахь деш долу ламаз хьажал, гуш ду, дика стаг ву эр хьуна. ХӀинца кхин тӀе дӀаалийта, хьайн марха ду хьайн», — аьлла. Цо иза аьлла, хьажал, иблиса мел хӀилла ди цунна. Сан иштта-м тахана марха ду аьлла, и ша дегги дегги цунна эхартан дийнахь, цо юха тоба ца дахь, юьхьӀаьржа хӀуьттур волуш, оццул чӀогӀа ирча хьал ду. Цундела эцу иблисо кхузахь и дуьйцуш ду шен хӀилла. Ша дийр долу хӀилла иблисо лачкъа а ца до. Ша шу хилийтира цхьаберш кхечарна мостагӀий, собар дой аша, боху Дала. Аьлчи Аллахьан хьикмат ду цхьаберш бусалба хилийтар, вуьш керста хилийтар. «ХӀува ллази халакъакум фаминкум кафирун ва минкум муъмин». И ву иза шу кхоьллинарг, ткъа шух цхьаберш керст бу, цхьаберш ийман диллина бу, боху Дала. Шен хьикмат ду иза Аллахь Дала, до керстаг ийман диллина волчун тӀе тосу и зуьш. Ийман диллинарг зуьш. И чекхволу ца волу хьожуш шен динехь, шен бусалба пачхьалкхехь, иштта кхидӀа. ХӀокху а боху Дала: «БаӀдукум ли баӀдин Ӏадув», шу вовшийн мостагӀий ду шуна. Аьлчи цхьаболчара хӀинца кхечаьрца мостагӀалла лелор ду. Иза Адамин шена, Ӏалайхиссалам, гайтина кхидӀа. Къабилс ХӀабил вуьш. МостагӀалла хилла. ХӀумма доцу хӀуманна тӀехула. МостагӀалла хилла дуьненан хӀуманна тӀехула, цунна шена го, шен цхьана кӀанта важа кӀант вуьш. Цу кепара цунна гучудолу и дуьнен чохь мостагӀалла, эцца дӀа а долало иза. Уьш дукха бац цигахь. ХӀинца да-нана цхьаъ ду церан, цхьа мотт буьйцуш ву и шиъ. Цхьаьний хьалакхиъна ву и шиъ, ши ваша ву и шиъ, ши шичи воцуш. Амма цхьана вукхуьнца мостагӀалла тасалой, масала, цо иза уггар лакхара къа до, адаман гергахь дан йиш йолуш долу, аьлчи цо иза вуь вайна ма хаара. «Фа имма яътияннакум минни хӀуда», амма шуна шегара нийсо йогӀур ю, шуна Ӏанненна Ӏийр яц шуна ца йогӀуш. Пайхамарш богӀур бу, жайнаш догӀур ду. «Фаман иттабаӀа хӀудая», милла валахь шен нийсонан тӀехь хӀоьттинарг, «фала ядиллу ва ла яшкъа», иза тилалур вац шуна нийса некъа тӀера, я декъаза вер вац шуна, декъала хилар тӀера. «Ва ман аӀрада Ӏан зикри», амма ткъа милла валахь ша и нийсо яийтинчул тӀехь тӀе ца лоцуш дуьхьал ваьлларг, «фа инна лахӀу маӀишатан данка», цуьнан Ӏазаб дахар дӀадолалур ду шуна кош Ӏазабан тӀера, «ва нахьшурухӀу явмал къиямати аӀма», эхартан дийнахь ша и валор ву бӀаьрзе хилла. БӀаьрса доцуш. ХӀокху аято хӀун гойту шуна аьлча, вай ден-ненах лаьцна, Ӏалайхимуссалату вассалам, дийцарш ду хӀара, кхидӀа а схьа а догӀур долуш. Амма цаьршинах лаьцна дуьйцуш, Дала вайна дуьйцуш ду хӀара. Шайгара гӀалаташ ма довлийта, даьлча тоба де, Ша шуна гечдийр ду шуна, хаалаш шун мостагӀа иблис дуй, цунах ларлолаш.